कांदा की कणी कण के सावे तो मारती संपर्क करो, छन्नू भाई कांदा की कणी वाला। छन्नू दा, अरे हवरो थी या मली गया। अरे गाम में कणके ही पा कांदा की कणी कोनी। मने मोबाइल पे थाको स्टेटस देखियो कि कांदा की कणी उपलब्ध। मु दौड़तो दौड़तो थाई पा आयो। अरे कणे दीजो मत, पांच कैरेट मो दई दो। अरे गांव में कांदा की कणी कण में मले नी गा। अरे छन्नू है छन्नू, एकलो आदमी है जो खुद कांदा नी वई रियो ने कांदा की कणी दूसरा ही वेची रियो है। अरे अबार तक कम से कम 50 थी 60 कैरेट वेची चुकी हूँ कांदा की कणी का। पांच कैरेट दे दूंगा तो, भाव मालूम है कणी को? अरे चिंता मत करो, थी कांदा नी वई रा ने कणी वेची रा तो पूरा पया आवा ना है। अरे 500 रुपया कैरेट दूंगा पूरो मु। थी तो 2500 रुपया अबार पकड़ो, ने पांच कैरेट मु लई जाऊंगा यां थी। 500 रुपया? अरे, 500 रुपया जमाना गया। अरे, मु आपणे गाम में नी बले, एक कणी नी वेची रो, एक कैरेट नी वेच्यो मने गाम में, यां पया नी देवा लोगा थी। 1000-1200 रुपया थी कम नी वेच्यो मने कैरेट अबार तक। सब बाहर वाला लई जा रहा, आपा जी बाहर वाला। ये तो मने स्टेटस आज लागी दियो, नी तो मारा तो फोन सब बाहर जाई रहा है। फोन बाहर थी संपर्क में आपणे तो। लोग ट्रैक्टर, ट्राली ने पिकअप लिए ही रहा है, 5 कैरेट, 50 कैरेट लई जा फटाफट। या गांव माहौल लेणो मु, या कपड़ा देख कपड़ा, नया नकोर कपड़ा है। ए भैया, कांदा हूँ तो कपड़ा खराब वे, अपी कणी वेचवा वाला लोग है। अरे हाँ, सब जाणा भी था है। छन्नू दा वीज हो थी, जो टेम पे बनियान नी मलतो था है। या कणी वेची ने नया सितरा ही वाल्या। ये तो मारी कणी वेची ने मुई ही वाले तो नया सितरा। अरे, खेती करीन देखो, कणी वेची ने खेत कोरो राखो है, अशो काम तो हरेकू कर ले। थारी जानकारी के लिए बता दूं, आपा पे कणी वेचवा री कोनी देख। मने स्टेटस लाख्यो ना, आधा घंटा बाद ही मारे पास फोन आया है। ई सब कणी वेची दी मने, कम से कम 30 कैरेट को होदो कर दियो मने, 1000 रुपया कैरेट में। अब वी लई जागा ना वंचेगा, तो थारा ती संपर्क करूँगा मु। अरे, 1000 रुपया कैरेट लई लीजो ने, पांच कैरेट मारे राखी लोगो नी। अरे, मु गाम को आदमी, मु दे दो पांच कैरेट। अरे, कम से कम सारी खान कैरेट कड़ेगा ही तो। हाँ कर लो मारी। मु आई जाऊँ अबार घंटा खान बाद उपाड़ा। मारे पास तो नी वंचेगा यार कणी, पर एक नंबर दूं मु थो, वहां मल जा कणी तो। ये नंबर लिख। हाँ, लिख नंबर। 9813। हाँ, 9813। आगे नी दे रहा मैं। हाँ, 13 के आगे बोलो नी। अरे आगे नी दे रहा, नंबर कोनी मारे पा वो। अरे मारे वंचे याद आ जे, मारे 30 कैरेट को होदो विवा दे पेला। हाँ? क रे छन्नू, मने हुण्यो कि कणी वेचावे थारे पा, कणी मली जागा का दो तीन कैरेट? आओ, आओ काका जी, आओ। रस्सी जल गई, पर बल नी गया। 82 साल की उम्र में भी कांदा को भाव लेवा की पूरी मन में है। अरे, थोड़ो बहुत खेत कोरो ही रेवा दो, कोनी कणी आपणे पा तो, पर कणी खरीदो ने वावोगा जरूर। ए गेंदा, ये फूल हरी का, शाणो मत बन, एक टेम पाई दूंगा, हिद्दो कर दूंगा। खुद तो सोप वई रियो कांदा को ने मो की रो है। अरे, एलके भाव आगा, जणी साल भी लसण का भाव रे, वणी साल कांदा का भाव आवे। अणी बले कणी होदता फरिया मी, मने सब रिश्तेदार के फोन लगे जो, कणके पा कोनी एलके कांदा को सोप। थारे पा है, दई दीजे मो, कतरा पया लेगा, पया बोल तू तो। उधार नी करूं, एलके भाव आगा कांदा को जो। अरे छन्नू दा, पेला पांच कैरेट मारे, वण के बाद फिर पूरा गाम का के। बात वगड़ी जा, देखो, पेला मु आयो ने मने हाँ करी रखा थी। ए संज्या, पेला ने बाद में मु नी जाणू है, हाँ, थारे परिवार को आदमी है मु। थारे पया सई रिया, 100 रुपया कैरेट पे ज्यादा ले ने मो दे। कतरी रेट है थारी, रेट बता, वण पे 100 रुपया ज्यादा मारती ले। हाँ, अणी खेत में एक कणी बारे न जागा, अगर मारे कैरेट नी भरागा तो, सार कैरेट सावे मारे। हैं? ई सब तो मुंडा मांग्या पया देवा ने त्यार है कणी का। कटे एलके कांदा भाव तो नी जावे। कटे कांदा वाव ने मारे यहाँ की 1000 रुपये की कणी का ही, कटे 5-5 10-10 हजार रुपये क्यारो कमाई ले कांदा का। ने मु वणा का देखता रही जाऊँ वणा है। ये मारी ज कणी का ही पया 10 गुणा कर लिया ने। अरे या कणी मु ज घरे मारे वई लूं ने आने नटी जाऊँ। अरे भाव आगा एलके, डोकरो कई रो है तो। अरे छन्नू दा बोलो नी, पांच कैरेट मारा पक्का है के? ए संज्या, कई आंखा बंद करने सपना देखी रो रे? अरे, मारे कैरेट फिक्स है, तीन थी चार कैरेट लई जाऊं मूं अबार हाल, घंटा खान बाद। मूं आप सब थी माफी चाहूं, या कांदा की कणी तो मूं खुद ही ज वोऊंगा। अगर अतरो ही भाव आवा वारो है, तो या सब कणी एक भी नी वेसूंगा मूं, अणी कांदा को पूरो सोप मारे खेत में वोऊंगा। आप सब थी माफी चाहूं कि आप जाई सको और मारो स्टेटस मूं अबार हटाऊं। हैं? हाँ।